Ekj hab nu aul äwa een Joa aule Wäakj von jerät von aundre leewen, aundre goot sennen un ons selfst leewen. Un daut es soo wichtich. Nu well ekj mearere Wäakjen eent von räden, von waut von ne Leew Gott haft. Ons woaren erinnern, waut von ne Leew Gott haft to ons, wan daut halpt ons aundre leewen. Ekj, woo jie väl mol jeseenen haben, wan ekj waut läsen well, dan bruck ekj Brell, om daut vegrotren. Aus ekj jinja wia, fäld mie daut goanich aun. Ekj kunn daut emma fein seenen. Nu es äwa däm aul soo sea väl, wan ekj Schop schauf un maunchmol schweeten doo, dan mau eemol een heetet bät Gloot em Uag nenjefollen, ooda wan ekj schliepen doo, mau eemol een bät Iesa em Uag nenjefloagen, un väl em Stoff jeschauft, un derch de Joaren sent miene Uagen schlajchta jeworden. Sent miene Uagen schlajchta jeworden, un daut es daut de natieelja Mensch schauft. Un nu, wan ekj läsen well, dan sat ekj mie de Brell opp, daut ekj bäta seenen kaun. Wuarom fält mie daut om bäta seenen? Ieescht emol kunn ekj fein seenen, oba daut es soo väl Schwienschet. Nu mott ekj daut vegrotren, daut ekj daut seenen kaun. Un vondoag räd ekj von Gott siene Leew vegrotren. Wan wie een Vegreesterungsglaus haben, wan ekj mie de Brell oppsat, daut doo ekj om daut daut grota woat, daut daut grota lat von miene Uagen, daut ekj daut kloa seenen kaun. Mie fält daut doawäajen aun, wan doa soo väl Schwienschet en miene Uagen jekomen es. Un weetst du waut, krakjt soo es daut en ons Läwen. Fa väle von ons es doa soo väl Schwienschet en ons nenjekomen, von waut wie dochten daut Leew wia, waut de Kjoakjen ons jelieet haben met äare rechtarische Haundlen un soo waut. Waut onse Elren ons jelieet haben, met ons, Elren moaken aule Fäla, un dee haben ons orrajcht behaundelt, un dan kjikj wie no Gott siene Staut, un dan sent onse Uagen nich mea soo goot, kjennen dee nich mea soo kloa de Woarheit seenen, aus wie kunnen, aus wie junk wieren. Un nu hab wie aul soo väl jehieet von daut Gott lat aulahaunt, Gott haft daut toojeloten, daut een Frint stoawen deed. Gott haft dit, Gott haft jant. Waut doa aules nich von Gott es, waut Gott nich deit. Un nu jleew wie daut aule beese Dinja komen uk von Gott. Daut es ons daut lat, daut es wie ons daut jelieet haben. Un doawäajen sajcht de Schreft, daut wie sellen Gott vegrotren, wie sellen Gott een Vegreesterungsglaus opp Gott haben, daut hee mol kloa to seenen es, daut de Leew, waut hee haft, kloa to seenen es. En Psalms 69, Varsch 31, doa sajcht et: "Ekj woa Gott sienen Nomen met Leeda lowen un am derch Danken veharlichen," ooda vegrotren. En Psalms 34, Varsch 3 sajcht daut: "Miene Seel saul vom Harn emma Goodet räden, daut dee, waut em Elend sent, daut hieren un sikj doatoo freien." Weetst du, daut es sea wichtich, daut wie Gott vegrotren doonen. Wiels en dise Welt väle Menschen, dee haben daut, mau uk Christen, waut doa nich, waut goot meenende Christen sent, dee haben Gott soo doaf jemoakt, mau wan see en Weedoag sent, na, Gott haft dit toojeloten, Gott haft toojeloten, daut ekj krank jeworden sie, Gott haft toojeloten, ooda Gott haft mie ne Krankheit jeschekjt, ooda ekj hab mau uk Lieren jehieet, wua see sajen: "Oh, Gott must mie ieescht gaunz oam moaken, ver ekj mol am nofoljen deed." Daut haft Gott nich jedonen, daut du am nich nofoljen deist, neem siene beschitzende Haunt wajch, daut de Diewel daut doonen kaun. Daut sajcht väl Städen en de Bibel, daut daut es de Vesteara, daut es de Fient, waut doa kjemt, toom vedoawen un stälen un doot to moaken. Un von Gott sajcht daut noch nich, daut hee soo deit. Jo, wie finjen daut Hiob säd, de Har haft jejäft un de Har haft wada wajchjenomen, ekj woa Gott danken. Oba wuarom säd Hiob daut? Am wia daut soo schwoa jeworden, hee wia doa en Elend, am wia aules fuat jekomen, hee haud eene schlajchte Tiet, un daut wia daut eensje Wajch, waut hee sikj treesten kunn. Oba werkjlich wia daut goa nich Gott. Daut sach ekj gaunz aum Aunfank en Hiob, daut de Fient, de Diewel, dee kjeem no Gott. Un Gott fruach am: "Hast du mol Hiob jecheckt, waut fa een jerajchta Maun daut es?" Dan sajcht de Fient: "Na jo, du helst diene Haunt äwa am, daut ekj doa nich bie kom, dan woat hee die uk jleewen." Soone Städen en de Bibel, dan soo väl gootmeenende Christen orrajcht nämen un dan sajen dee, daut es Gott, waut daut schekjt. Gott schekjt aul daut Beeset, Gott lat daut aula too. Nä, hee deit nich. Gott haft dise Welt de Menschen äwajäft. Daut sajcht daut gaunz kloa en ieeschte Mose, daut hee haft ons de Harschunk jejäft. Un dan waut deed wie? Wie jeewen dee no dän Fient. Wie jeewen de Harschunk. Eva jeef de Harschunk no dän Fient. Un nu harscht de Fient dise Welt. Daut es nich Gott. Un wan Gott daut wudd trigjnämen, daut hee wada aules wudd tooloten, hee lat aules too, waut wie tooloten, wan hee haft ons daut jejäft. Oba wan hee daut wada wudd trigjnämen, daut hee wudd something nich tooloten, un soo waut, dan wudd hee een Läajna sennen. Dan wudd hee waut jesajcht haben, waut dan nich soo es. Un dan wudd hee fuaz nich mea Gott sennen, wan Gott es Leew, un Leew schauft derch de Woarheit. Un dan wudd Gott jeläajen haben, dan wudd hee kjeenmol mea Gott sennen. Gott haft de Harschunk hia opp de Ieed no Menschen jejäft. Wie jeewen de Fient äwa. Jesus must trigjkomen, tom de Harschunk wada trigjkjeepen. Dan sajcht hee wada: "Ekj hab junt de Schlätels wada trigjjejäft äwa dän Läwen un Doot. Un waut jie binjen hia opp de Ieed, daut woat jebungen sennen, woat em Himmel jebungen sennen, waut jie leesen hia opp de Ieed, woat em Himmel loos sennen." Woo väl kloara kaun daut sennen? Gott, dee deit nich opp dise Welt Dinj tooloten un nich Dinj tooloten. Daut wie daut brucken, un ekj hab daut uk väl selfst jebrukt, oba daut wie daut brucken, daut es eene Fuulheit von ons, daut wie nich wellen selfst de Schult haben. Wan Gott haft ons daut äwajäft. Un met daut wie soone Dinja aus daut sajen, met daut wie sajen, daut Gott haft de gaunze Welt en de Haunt, kjennen Menschen nich mea seenen, wäa Gott es. Een Onjleewja, dee sajcht: "Na jo, wan Gott de Welt en de Haunt haft un hee lat Merda 3-joasche Miales to bewaltjen un dan dän Doot to moaken, wan daut soon Gott es, aus jie deenen, dan well ekj dän nich deenen. Daut es een schlajchta Gott." Oba daut haft Gott nich, daut hab wie toojeloten. Wie haben de Macht hia opp de Ieed, Gott haft ons dee jejäft. Un doawäajen es Gott fa soo väl Menschen soo muschrich jemoakt. De Bibel sajcht, well wie Gott sienen Nomen vegrooten, well wie dän opphäwen. Un woo doo wie daut? Met Danksagung un met Leeda sinjen un met de Woarheit räden von Gott. Doamet kjenn wie Gott siene Leew opphäwen. Gott es werkjlich Leew. Daut es aules, waut hee es. Hee es Leew. Un aul dise schlajchte Dinja, daut sajcht Jesus selfst en Johanes 10, Varsch 10, de Diewel, dee kjemt tom vedoawen, tom stälen un tom doot moaken. Ekj sie jekomen, daut jie mea kjennen Läwen haben un daut jie daut en vellje Jenieje kjennen haben, daut jie daut gaunz vellich erfoaren kjennen. Gott haft soone groote Leew, un daut es Tiet, daut wie aus Christen aunfangen, dee Leew opptohäwen un met dee Leew to schaufen, waut Gott haft, daut de Menschen werkjlich seenen, daut aul daut Mord un aul dee Kjinjabewaltigung un aul daut Schlajchte, aul dee Oamoot un daut, daut kjemt nich von Gott. Wie sellen Gott siene Leew opphäwen, daut Menschen werkjlich wada mol kjennen kloa seenen, wäa Gott es. Daut aul daut Stoff un aul dise Iesabieta un aul daut Vebrennte, waut en äare Uagen es, von ons Christen, wan wie nich de Woarheit jerät haben, daut dee wada seenen kjennen met een Vegrootrungsglaus, werkjlich, waut fa eene Leew Gott fa ons haft. Un daut es mien Velangen, de näakjste mearere Wäakj doavon to räden, waut fa eene deepe Leew Gott to ons haft, daut wie daut erfoaren kjennen un daut wie weeten, woo wie to läwen haben, daut wie kjennen daut Licht sennen hia opp de Welt, daut wie kjennen daut Solt sennen hia opp de Ieed. daut wie werkjlich met de Leew Gottes schaufen kjennen un Menschen no Gott trakjen. Wan daut es nich sien Wellen, daut eena veloaren jeit, sajcht et em Wuat. Daut es sien Wellen, daut aule Menschen to de Buße komen wudden. Daut aule Menschen de Wadajeburt erfoaren wudden. Daut aule Menschen erfoaren wudden, wäa Gott werkjlich es, waut fa eene Leew hee werkjlich haft. Dee doonen nich aula, wan wie soon veschimmeltet Bilt jemoakt haben, oba well wie Gott daut Leew erhäwen un werkjlich Menschen, well wie daut Vegreesrungsglaus sennen, daut Menschen seenen kjennen, waut fa eene Leew Gott haft.